È bonghjornu à tutti, hè un piacè di ritruvà vi per una settimana nova di Campà quì in RCFM. Emu sceltu u centru Corsica è u paese di Vivariu sta settimana. Prima tappa, ind'è Louisette Geronimi, hè originaria di u paese è hè impegnata in a vita associativa di Vivariu. A ritruvemu subitu. RCFM è Campà quì. Eiu sò nata quì, cunnoscu dunque à tuttu u mondu. Emu fattu cù parechje amiche un'associazione chì si chjama Les Aînés Ruraux, è femu parechji affari, ci occupemu di a ghjesgia, avemu compru, v'aghju mustratu i lustri in ghjesgia, ci occupemu per e feste, preparemu sempre a ghjesgia, a fiurimu, per e feste di e mamme cullemu à l'ospidale di Tattò, purtà i fiori à i malati, à e malate, è per a festa di i babbi purtemu i canistrilli per l'omi, quà. È po soprattuttu u 29 ghjugnu à San Petru è Paulu, in Sapaghju, ci hè una cappella è ci hè a messa, è dopu femu un grand picnic, diceremu, cù tuttu u mondu, ùn hè micca, hè gratis, vogliu dì, è pendente l'invernu cucimu, femu l'affari, vindimu, è sti soldi i mittimu in a cascia di Les Aînés Ruraux, è ci serve per fà bè in paese, quand'è no femu, per esempiu, per la Chandeleur è e crêpe, dunque ne purtemu à quelli chì ùn ponu micca vene, persone anziane. Pruvemu, enfin, à fà tuttu per essa gradevule à a pupulazione, vuleriamu chì più persone participeghjinu à st'associazione. Hè difficiule perchè ognunu hà u so travagliu, ognunu hà, hè difficiule di racogliesi cusì, è po ancu st'epidemia, ùn si pò più fà riunione, nunda, dunque hè appena più difficiule. Hè impurtante, po si pò, si qualchissia hà bisognu, simu quì. I prugetti, i nostri prugetti, prima vuliamu rifà e funtane, ma a meria hè in traccia di participà. Ah, ma anu da rifà a funtana di Sumerò, a funtana di Funtanellu, è quella chì hè sottu à a gara. Dunque, questu hè un più per u paese. È dumane a seguita di Campà quì in Vivariu, ci ne culeremu dumane in Vizzavona à ritruvà un patrone d'albergu, Paul-Marie Baldacci. À dumane dunque per a seguita di Campà quì in paese di Vivariu. RCF M è Campà quì.